Кури-Юрт. 62 эзар сов саг вахаш, Шолжа-Юрта юкъ моттиг керттера шахьар я. Цхьабакъда, укх цхьайолча моттигашкара санитарни хьал геттара ийрча да. Демченков цӀерагӀа улица я ер. Укх керта хьал де цӀа да, хӀаьта ков вайна гучча хьале латт. Бераш да укх коа. Каждой семье бераш да. Ши-ши, кхо-кхо бер долаш семьяш я. Бер арадаккха моттиг яц укхаза. Е йиӀиг аз бетта цкъа мара сона бӀаргагуц ер, аз ноанахошка лелаю ер, укх коа моттиг йоацаш де аравалийта. Укхаза е обстановка латта дукха я. Укхаза из дӀаяккха аьнна, массаза нах бийхаб, аьнна, дийцад, дехар даьд. И я уже хац сона, уже крик души уже. Укх каждого. А ер канализаци яри? Канализаци йоах ер, хьатӀаухаш хий да йоах, да, цу чура хьадоагӀаш хий да йоах. Поступают какие-то воды, фу хий да из, грунтовая вода. Из да йоах цига хьатӀаухаш. И вместе хьал-ара доалл из цхьатарра цига. Из баьккха кӀоаг соответствовать деш бац йоах. А нувхаш яда жожда кхой каст-каст. Жад нувхаш хьал гулъеле мехо дӀа-хьа кхохь ков мелг. ДӀа-м кхохь А ер яс мулатчун яшки ухчача хӀан хувцачу? Ер ух цӀен яшки ох по 350 делаш, по 400 делаш, дӀа кхохь вора. А аурераш? Уж ух дехьа бахчар из мет. Хар де аьнна, фуннагӀа де, цхьан оагӀор даккха деза кхер. Уже Даьла къинар, оза мича хьаниг фадда ма хац. Укх гонахьа бахаш нах вал, хьайийхача моттиге укхаза такси хьаяхац тхона, селла е ков унзара хеташ. Домашка хьадоагӀаш да канализационни хий да, масийтта шуми 60-х годов ба из. ТӀаккха цо фу даьд аьлча, подземный дӀа-м ийхадий из хий. А даггара выкачивать дича дийон, йо хьача ухаз. Иштта тӀехьа ухаш латташ ба ер, ди? Иштта тӀехьа ухаш, цига хьача ухаш латт, гӀаскхижмаш хьача ухаш латт. Итра кошмар из, а фу де йиш я укхаза даккха? Укхаза коллекторни, да, ют коллекторни гӀолла цига, и цига да из да, цхьа хӀама унах ца дой. Итташ шераш лайхат укхаза, е вайна гуш дола хьал латташ. ХӀаьта цхьа лоадам боаца бахьанаш укхаза пайдана дац. ХӀанз вай латташ я е Демченков, е улица, укх массехк шера е сурт ма дий укхаза лоалаш, хӀанз укхаза цхьаккха хувцам бе лаьрхӀа хӀама дий шун? Ер хӀанз цӀенош дугӀдеш ма дий вай. Аварийный ветхое жильё дий, по этой программе, и щас переселять будут. На днях хӀанз эти дома будут идти под снос. Е бала кача ба бартун кезик. Е нах хьайна бӀарма гойн, а даяш кхавна, а хьарден, субботники Даьла шийдо аьлча дий. ЦаӀ хьаарайоалий. Ну, они хотят за счёт государства. Всё хотят. Из вуж пакет акаса мало, хьаву сов. Уж нах бийш. Ну, ер Даьла, уж баш ба нах. Акхар дезал ба уж, уж баш нах мийрш. Масат цӀен тӀакхар, масат цӀен тӀакхар. Эзид муха шу, шожда метик. ЦӀуни муха. Вот все стоят, смотрят на тебя. Это Ӏадал да яр, хьади дизра. Ӏадал кайсар мича ярша. Наха кӀезиг ахитри. КӀезиг ахитри. Хьан цу кӀоага багӀаш нах, ди хьан мачид, масех шера тӀех жда кхехкаш латташ, бо, ей му. Из бо, кӀоаг бесплатно его вывозят. Бесплатно его вывозят. ХӀанз дегӀ вохуш ма латт из да. АгӀар фу йохус, а мел къохьца дух дулуш до, хий мо хьат булуш йохус. Сун хац, цу кӀалара хий хьат дур, я же не знаю, но я знаю. Цхьа квитанция ди алцак хьалукъа, просто из алцак уш ба нах. За вывоз мусора, за вывоз, за газ, за свет, отопление. Нет, саба дон шо я, шо квитанция хьалукъа, аз хьам яхи, ца. Ой, ераш бакъон, гой. Все мы виноваты, они все правы. Ай, ну, аш дали, дали. А газа дали, аш. Цхьанне газа. Ну, эс квак быт. Именно от атахайша ши мал долаш да пенсии, зарплата, уж ут вар мивизи. Квак быт. Ай, уша газа, света, уша квак. Ай, газа, хьавали, аз да хьакъ. Хьавали, хьавали. Аз да хьакъ, газа цирдар, света цирдар, хьавали. Пакет акаса сов или мало, дела хьала. Аз да ол хьакъ, пакет акаса, из бол, ет болун. Да, чур хьабин, хьажур, хьа, да. Куда ты идёшь, Дуся? Озар кӀоагаш дӀакхахьара, юха ераш цу сахьте хьалдузаш хилча, ахча хьалац яхара хӀама тоалургдац, ер цӀенхашта цхьа лаьрхӀа тохкам бе болх укхаза хьа ца бой. ХӀанз укх моттиге укхаза лостам беш, укхаза хьакхоачаш, фу ду оаш, шуца договор долаш хӀама дий укхаза? Оаха фу тхо, у нас тхоца договор оттийтаргьяц. Оц мел боаш дий, тхо инвалидаш дий, тхо пенсионераш дий яхаш, мах боацаш дӀакхахьа йоах тхога. ЦаӀ яхье, шиъ яхье, кхоъ яхье. Ай, каждый день дий, дӀакхухьаш латташ хой, оаха дий, из беш хой дий, аш хой. Ер дӀайоаккхаш хой дий. Тхога ахча дац йоах. Ахча лургдац йоах, тхона переселять де йоах, е дом аварийный да йоах, из ахар хьадувцаш дар. ТӀаккха ахар мах боацаш, массахана дӀакхахьа ма деза тхо. Цхьан дийнахьа, дий хьона, 26 зе долаш, цу предприятие зе долаш дӀакхихьай оаха. ДӀаяхьай оаха, йохийтта машина дӀаяхьар. Цхьа кепиг ахча хьатӀадоаллаш лаьрхӀа са доацаш, оаха тхох сразу, оаха фу тхой, оаха телевидене хьаяха гиш вац. Оаха шоана жаловаться дергда оаха. Ай, мах хьабац цунна, соляк ма дар деза цунна, наха боллачун зарплата дала ма деза цунна, аьлча, ер яз хулац. Яз бац из. Из дов дом дий, 81 дом. ЦӀена дом да из. Цхьан дийнахьа йохийтта машина араяьккхай оаха. Калинза дӀаяхьай оаха. Ахча доацаш, мах боацаш. Ай, дийшта договор ахар ца оттадаь. Дий? Фу болаш да? Тахан. Аз калинза дӀаяхьар со ва. Дала хьалхашка, наха хьалхашка дий. Харц вувцар эхь да сага. Наха. Оттадаь договор долаш. ЛадувгӀалахь, ладувгӀалахь. Тахан хьажал, цу чу хиннача Марехти фамили мишта яр? Директор хиннача. Барахоева. Барахоева яр из? Барахоева йолаш, укх тӀа латташ, шо волаш, ладувгӀалахь дика сога. 20 КамАЗов дӀаяхьар укх чу, двадцатикубовый яр шун бошка латташ хинна КамАЗ. Дагоа шун, шун бошка латташ хинна? Я 20 яц. Мел я из? Из где-то, ну, фу дар, фу дар, мича кхаш дохк, да. Вот, хьажалахь, 15 КамАЗов араяхьар оаха укх чу с 9 утра до 7 часов вечера. 20 КамАЗов. Аз дагаръеш, дӀа а язъеш. Всё, дӀаяхай. Ӏуйрийна хьо хьавеначул тӀехьагӀа Уваз-Мухьмад ший лаьтташ тайпара биза латташ ког. Мел а дӀакхухьий? Мел а дӀакхухьий? Хьажалахь, ахар йоах цхьан машинах 1500, 1200 йоах ахар. ДӀахьоча цхьан машинах. Тариф, да, да. Тариф, иштта йоах. Хьажалахь. Тахан 20 КамАЗ дӀаяхьачул тӀехьагӀа мел хул из по 1500, Ӏа дагардаьча? Из ахча тахан дӀаденнад Ӏа. ШоллагӀча дийнахьа сайранна кхы а из дала деза хьа. 20 КамАЗ кхы а хьожаш. 20 КамАЗ кхы а хьожаш. Из беспредел мин. Фу да оаш усал чо? Оаха хӀама дац, из да ухаш, ма сайта шу да ер латт, 70-х годов. Из а хьа ози. А тӀаккха оаш тохкабеш хьагуш доллар фуд? Дий, грунтовый хий да яхар шоана. Оаха тохкабеш, хьа, из дом дий, из лаьца дом. Хьо, мала бац, вале, мара тхьайга. Сабр дел, сабр дел, сабр дел, сабр дел. Шо укхаза даха нах дий? КӀира масаз ахар укхаза даккха яр. Хьаз пашле, шо хӀанз хьаши бутт, кхо бутт. ХӀанз керта укхаза этта юртда Евлоев Сарангири, ер сурт довзаш ва со, цхьан кога даккха хьожаргва со аьнна, дӀавахар цун аьттув балба, ер тоаде цхьабакъда, хӀанз укх сахьате-м кегар ба ер. Канализаци ма яр. Бераш ца могаш каст-каста хул. Положение. А дукха йоажи бала лелабеш да? Валлахьи, дукха-дукха. Е цхьа шу, со оз яхь, е кхо-диъ шу даьннад, укх кхаь-диъ шера из луш да. А товр къамаьл деш Хамхой Хьамзата ма аьларий, хӀанз укх юхе дахаш дола цӀенош аварийный жильё йолаш, под снос дӀадаха дезаш да, цул тӀехьагӀа ер моттиг хьатоаяь, лаьрхӀа хӀама да тха аьнна. Яхаш ма да из, хӀанз. Переселить дергда йоах тхона. Маца дергда, вӀаштӀехьа шоай гаьна чу хьадувхаргда-кх цар, хац сона. Маца хургда? Ну, дергда йоах переселить, укх шу дергда аьнна, хьааьннад тхога. Хуле хургда, дий, ца хуле даха ма дац. Тхона гуш беза укх дахаш лахтох. Дехьа вала кхамехтал мусор дӀатӀехьа моттиг яц тха, сов дукха канализаци кхувш тӀалатташ. Укх кога даим арий дӀахийца лелаш хьайбаш да, цхьаннена бала боацаш, шоай саьнгара саьнга доалаш. ХӀанз вай латташ йола моттиг яр е Сепсоалдара хьавенача Белоглинка оалаш йола моттиг. Цхьабакъда укх масех шера тхо хьамасаза дахка, ер сурт укхазара дӀадоалаш дац. Наггахьа е гурахьа, е бӀаьсти нийслу, цхьа бахьан леладале, хӀанз бакъдар аьлча ахар укхаза хетаргахьа, лаьрхӀа ер монитор оттаяь хила еза, укхаза хьабоагӀаш бола нах хьалувца, хьанна фу нувхаш Ӏокхувс хьажа. Ер моттиг сехана дӀацӀенъяьяр оаха, йоах Хамхой Хьамзата. ХӀаьта цхьан бус е гектар сов йола моттиг укх хьале юха этта яле, цхьан кӀира фу да укхаза. Укхаза массахана ахар оалаш да, укхаза Белоглинка яхаш моттиг я ер. Массахана дӀайоах яхаш, укхазара Ӏочуяьккхача, ораш хьалдуза-дузаш, цӀаккха дӀа ца йоаккхаш. Массахана со укхаза балха венача хана ца, вай укхаза Ӏоухаш, штрафаш етташ, хьахьокха-хьокхаш, массахана дӀа ца йоаккхаш латташ я-кх ер. Ахар санкт-целинная яхаш моттиг я, ахар да карьера чу йолаш йола свалка, из массахана йоаге йоагаш латташ я. Ахар дика болх бу ер, ахар вообще болх бу ер. Хила йиш йолаш яц, цхьаннахьа цхьаъ хилча дий. Укх юрта, укх поселене организаци сбора-вывоза яхаш хӀама, из ПУЖКХ вообще фу деш я хац сона. Цо вообще болх беш бац. ХӀанз из Ӏа яхаш йола санкционированный оалаш йола агӀар свалка укх районе мел йола, ну, уж Ӏаш кхувсе, масех шера Ӏаш кхувсал йоккха моттиг из ма йий. Хьалузаргйоацаш, харцахьа хьайийлла свалка я, Мухьмад, из. Вообще незаконно хьайийлла свалка я из. Иштта Ӏочуухаш, цига дӀа ца йоалаш латтача свалке МЧС йийхача, ПУЖКХ водовоз йийхача, кхыбараш бийхача, цхьаккха дича дӀайоалац из. Официально сайт. Массахана йоагаш я-кх из, дий. Магас.руча массахана чукхувсаш, нах жаловаться деш, дышать невозможно яхаш, къамаьл дувца дувцаш, из моттиг латташ йола дукха ха я, дӀайовжац из. Из дӀайоае ер сагота бац. Штраф. Оаха бехктокхаме юртда, хӀанз дӀаваьннар, ПУЖКХ, СМИ, прокуратура, администраци, правительство, оаха цӀи язъеш, оаха дӀа ца дохийташ цхьа моттиг са яц. ХӀанз дӀа вай хинна долаш йола моттиг яр из, дӀа Демченко, из домаш дола моттиг. Цу моттигера, хӀанз цу нахаца гӀар яьккха валар цига ПУЖКХ начальник. Цига цо фу къамаьл ду, цхьаккха смысл йолаш къамаьл дац цо даьр. Масса даьккха да вай цига. Хьо воацаш кхы а телевидене цхьан хана вувц цига, Мухьмад. Из мел йола хӀама Росприроднадзор язъяьй оаха, Потребнадзор язъяьй оаха. Цар штрафаш йитай хьона цига. Телевидене чу яхай цига. Массанахьа, прокуратуре массанахьа дӀаяздаьд из. Цу юхе доаккхаш кашамаш да, коррекционный школа, глухонемой бераш дий, царна, хьалха из хиннача, из баьхкача, хӀанз садика отводя моттиг я цига. ХӀанз цига хинна юртдас ма аьларий, хӀанз новый хьадена юртдас ер вопрос аз решить ергья ма аьларий цо. Хьожаргда вай цар фу ду. Ну, хӀанзалца цар даь хьакъехьа хӀама дац. Говраш цецъяьннай укх балха, ер фуд ца ховш. Еррига аре укх хьале кхоачаяр ма доккха хӀама да-кх аьлча санна, укх Пушкина улицах бахача наха иштта вайна гучча бесса лелаю шоай наӀараш. Наьха лаьтта хилар долмаш толлар. Наьха лаьтта дале, администрацес ала деза-кх, дӀацӀенде аьнна, цхьа хӀама, свалка хьайийлла латташ мичай из. Свалка кхы боханца, хӀанз цу чу лоархӀа хьай бӀаргадайна дий хьона, цу чу бераш даха, цу чу, сона хац. Муха моттиг я-кх ер, Мухьмад? ЦӀена лостам болаш моттиг яц-кх цӀаккха. Мел дукха лаьтта оттасса дац, хӀаьта укхаза Ӏаткхувсаш я-кх ераш. Тхо укхаза долаш хьагучаваьнна, укх лаьттан да кхы дукха гӀулакха укхаза венна бехктокхаш вацар, мехо хьакхухьа пакеташ да ераш яхаш. Генаш ма аз айзехкитан цкъа. Генаш я. Генаш яц аз ювцаш, нувхаш я, нувхаш. Ну, нувхаш, хӀанз мох мез бо, хьабад бо, пакет, всё открыто, это стоит, дӀабад бо. Цига пакет хинна мича цига, цига чу КамАЗ йоттал ма йий уж хьагулъяьчул тӀехьагӀа, годами хьайна цу юхе гӀолла. Хьайна яхар, со сайна хӀанз лаьтта хилча дӀа бийса йоаккхаргьяцар сай цига лостам боацаш. Ер оттабе боагӀача беса укх деша тӀахьожам ца оттабар мара кхы хӀама дац. Хьай лаьттан, хьай доалахьарча хӀаман боккъала доал де хьай яха дезалга, из-м уйла е езаш хӀама да. Ерригача Шолжа районе керттера свалка я, даим вулкан хьисапе йоагаш латтар, наьха унахцӀено телхаеш. Хьал глубиной дий хьона почти 100 метров ма йий из. Аха. Карьерный хана цу кӀал тлеющий латт дий хьона, МЧС царна оаха къамаьл дийцача, дӀайоайергьяр вай аьлча, возможно хилар. Ага. Цар аьлар дий хьона, специальное оборудование еза аьнна, вешта тхоаш хьажадар, тхо тхоаш де магар дий хьона. Специальное оборудование еза аьлар дӀайоае. ДӀайоаеш хилар. А кхалой несколько раз обращаться даьдар, письмом я обращался с ним, говорю, новости де тхо. Оаха тӀера лакхера вешта хьайоае, оаха дӀайоае оаха, тхай машина царна. Бадар яж унахцӀенон харцахьа да из, деций? Да, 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 ну, хӀанз-м дикаш йоагац шоана. Я доагӀаш хӀамах затухать духу. Мехьар яьлча маца хул? Основном дий хьона, летний период дий, вот это 2 месяца иштта хул, а вешта дий хьона, ну, иштта более-менее хул состояние. Акхар Сангтинна яхаш йола свалка я ер. Ер миссел, дунен миссел акхар свалка хилча, хӀанз тахан вай мел хинна долаш йола моттиг я, Мухьмад. Цига укхаза хьакхахьа йоагӀаш яр уж. Из организаци тховра вай яхаш да хӀама, из вӀаштӀехьа болаш бац из болх. Цу хана дукха ха яцар. Е тахан тхо чакхдаьннар укхаза кхо-йиъ моттиг мара яц. Ераш дӀахо дукха я. ХӀама хьокхе, тхона бехк хургбий яхарах ер далац. Укх деша вай дерригаш бехктокхаме да. Вайна дац аьнна хете, Далла хьалхашка хӀаьта а. 7 ноября на